Dèní táshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 5 tut 21 ciq kèní 34 ciq vdòng taq kèní íe. Yesu nø yàpà svng kùngshí taq vrá léshì ráì nø tiqnúng shvnvng nìni v́l dv̀ng wà ke vsvng luksuk nø ang yv́ng svng kø̀m ráì. Wekvt Yeruwa tǿò we júrøt chø̀m øpshú tiq pè dì ráì nø ang hí shvnvng kónggøpshì sórí ang svng mvdøng mvdaq røt nò nø ngàcè mè nø shaqdvtlv́m dv́nshìe. Ang zǿm lòng nø zúnshì lúnlv́m dvpvt nà èdì rà nø ang mvdv̀m wur èhvpshì rá wàng røtshønge a lò we. Wervt Yesu nø ang mèpv̀ng dìá mì vsvng luksuk rìí gø Yesu mèpv̀ng cà nò nø ang svng shvgùrvtna 12 nǿngdøp shvwi vyø̄ nø zà we svmaré tiqmè gø vbāe. Ang nø v́lāò dv́ngte shvngbe behøq zìshà mvme gǿí zì wáò nìgø mvbān dvshàshà zàe. Yesu mòng angí tá bǿà nø vsvng luksuk dvhøqhøq shvløtshì ráì weí mèpv̀ng lvp kèní Yesu belaq svng shupmòe. Kadø íe wani ang nø ngàí ang belaq svng wà shup lú nò nøng gø bv̀n longe wa dvdà mòe. Welvng íni ang shvwi vyø̄ lòng nø vtangá mì nø ang góng taq zà lòng gø zǿmá mì we dúmshì bǿì. Yesu nø ang góng kèní júrnv̀nggùn búngá mì we svng chv̀ng dúmshì bǿì nø vsvng luksuk dvhøqhøq wálpòshì sórí ngà belaq svng kagǿí èshupmè wae. Wekvt coqcv́nrìí ang svng vsvng luksukí nà svng shègùr we nàí gø èsháò ke kagǿí èshup we nø kadøwa lvsháì ni a lò we. Inìgø Yesuí nø ang svng shup bǿà gǿ svng yv̀nglv́m dvpvt gùrgùr svng dvjaqò we. Svmaré wemè nø ang góng taq bāná mì we svng sháshì bǿì rvt svre vdv̀n sórí dì ráì nø ang mv́rdv̀ng kúngkøpshì sórí kadø íá mì we shvngbe dvtāò we. Yesuí ang svng ngàcè mèá nà kv́mnøtí nà svng dèbv̄n bǿì pv̀mvrà èlò nà cøtnà lòng laq zǿmv̄m a lò we. Tá bǿshà we mòngkà taq té vtv̄ng we kv̀mnøt ní vkàngpè svng vlúmshì kvt dvshà mvhøtlv́m rì shvngbe svng jùl lúngìe. 12 nǿngdøp shvwi vyø̄ nø zà we svmaré mè nø angò v́lāò we gv̀msùng shvngbe í dv́ngte behøq zì wáò nìgø mvbān we svng shá lúnshìe. Yesu mòng angí tá bǿà nø kv́m bǿì kvt ang zà lòng zǿmá mì shvwi vyø̄ nø zà we svmaré mè nø angò zà lòng bv̄nlv́m rvt mvmènǿng dvzaqshì yv̀ngì we shá lúnshìe. Ang nø vkàngpè nvng vhǿmlv́m rvt mvmènǿng dvzaqshì yv̀ngì. Yabv̀n taq nø mìcà kàgvp núng we rvtø̀ vrv̀m kàgvp mok svng ni vrv̀m kv̀mshì lú nìe. Nà nvng ngà nø yà svmaré mè dø kv́mnøt v̄l í kvt nø gvray ò ngùr dvgùng ni vrv̀m rvtø̀ vrv̀m yv́ng lún daq we íe. Vdè nvng vtoq tep í we tiqdv́ng vsvng kaq gvray mòngkà dvshvng dvzaqshàí wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Gvray mòngkà táshìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsøq lòng laq tuq daq.